Kema tiwitsa nin xiwit moskaltia. Que cada vez que viene crece. ¿Kox tikilnamiki? Kema, kachi weyi. ¿Kinin okatka, pano chikomiaman? Ah, simi kinekia atsin. Kema. Ihkon. Kema. ¿Ton otikchiw okse pano tonalme? Ah, amo mas teyi nikchiwa, nehwa nietok nochan. Nikochi, nimewa, nitekitiki. Kema. Wan nikan nietok nochi n tonal, semilwit. Todo el día. Wan nio nochan mosta, nikui n tepos, niehko Reforma, nikui okse tepos. Niehko nochan, mochan. Wan ye sa nitakwalchiwa. Wan titiotaktakwah. Timopakah, kemeh sa timowisowah n tepostamowisol, wan tikochih. ¿Toni de hora, qué sería, timosewi? Ah, nikochi ma san 10:30, 10:30. No nehwa, Telis. Kema, se siuwi. Kema. Nehwa ikintsin nehwa nisiuwik ya. Kemeh sa amo nikneki nimewas. Se siuwi, amo se kineki se tekitis, pero kipia de se tekitis. Ihkon, tikwalkisah. Afortunado sería, kema, ¿no? Tikwalkisah. Tikwalkisah de tikpiah tekit. Kema, Telis. Kema. Nikwalkisa ton nikpia se kali, nikpia tekit, Telis. Kema. Nehwa amo no, nehwa nikpia nochi. Nikpia nochi, nikpia tekit, nikpia nomawan, nomeswan. Nochi nikpia notakayo. Telis, ¿wan kinin yetokeh mochantlaka ompa ipan moaltepe? Se tipitsin nias mosta chikomiaman. ¿Kaxtol? Amo, chikomiaman. Mosta chikomiaman. Chikomiaman, aha. Aha, nikinitatiw. Ihkon, ompa no kiohtok ya. Lluvia. Ihkon, kiohtok ya. Kiohtok ya, que ya ha estado lloviendo. Ihkon. Kema. Kuali, kuali yetokeh, tasohkamatik. Kema. Ihkon. ¿Wan kinin yetok moikniw Martín? Kuali, nepa. ¿Ton kichiwa, Telis? Tekititok, kixixintok n tepamit. Kikixtilihtok n kwechawak, humedades. Kema, Telis. Ihkon, keh ne, kiekchihchiwtok. Kiekchihchiwtok, kin se kihtowa, kiekmelahtok, kema, kiekmelahtok. Kiekmelahtok. Kiekmelahtok, lo está arreglando. Lo está, sí, ihkon. Kiekmelahtok. Martín, nikwaltis nikihtos Martín kiekmelahtok n tepamit. N tepamit, ihkon. Kema. Ihkon. Kema, netok iwan ne n itskwintsin. ¿Akin iwaxka inon chichi, Telis? De nikan n itskwinti, de nikan de n tatahmeh. Kema. Eyi itskwimeh. Cata, aha, Rayo wan Rocky, tsikitsin tiltik. Nemih kalan, viven afuera. Kema, se n tsikitsin, este, nemi kalihtik. Yehwa. ¿Keye, Telis? ¿Keye kalihtik? Amo nikmati. Kema. Simi tsikitsin. Momatik ya desde kualikakeh kuintsin. Kema, Telis. Ipa nemi kalihtik. Ihkon. Telis, ¿wan ompa ipan moaltepet kox tikpia itskwimeh? Ompa, itskwimeh. Omen. Kema. Se monotsa Gudi. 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 Wan se monotsa Pequeña. Pequeña, Telis. Ijkon. Wan kenin moitan? Iskwin, se iskwin. Tomawak. Kikwa taxkal. Taxkal, tortilla. Kema. Kikwa se ome. Chikome taxkal. Siete. Kwalkan, tahkotonal wan tiotak. Híjole. Wan se iskwintsin, iskwinsuatsin. Kema. Kwintsin, kwintsin. Es perrita. No kuali, kuali satepak. Amo fieros. Que están bien, se ven bien, no están. Amo etoke fieros. Kema. Wan ijkon. Inon siwachichi. Non iskwintsin kitayokolihke noma. Se la regalaron. Ijkon, ipa ijkon ya katka weyi, que ya estaba grande. Wan kipiaya, kitayokolihke, que ye, porque yaya kipiati iskwintsitsin, porque se iba a tener perritos. Ijkon. Wan ompa etok Gudi. Gudi no ehkok nochan weyi. Amo tijmati kanachi xiwit kipia. Ijkon. Kox tikpia no ompa, Telis, miston? Kema, etoke. Etoke nawin. Nawin. Simi miake tsikitsitsin, kwintsitsin. Pero kochih kalan, duermen afuera. Ijkon, se miston. Se mistontsin kipiak n ipilwan. Tuvo tres. Wan yehwan nohonke iskwintsitsin. Noman kineki kintetayokolis, los quiere regalar. Pero amo kineki, amo nakin. Noman simi kinyoltasohta. Kema. Ijkon. Telis, wan ompa ipan moaltepetl wel tikita kwaujtli, águila? Tejuan amo tikwi, ompa amo mota. Wan wel tikinita okse totolme? Ah, kema, carroñeros. Tejuan tsohpilot, tsohpilot, kwixi, gavilán. Kema. Den kikwa n piotsitsin. N tekolot. Kema. Búho. Kema, Telis. Yesa. Kema. Kox tewan, Telis, kitlakwan ininke on totolme? Amo, amo. Amo mokwa. Solo n pio. Kema. N pio, kaxtil, totolin, guajolote, yesa, ijkon. Miek tlasohkamatik, Telis. Amo teyi.